Uga la ningku nuri-nuri. Teman meriah, nande beru aji, lanai kuangka uga ningku man teman kerina si reh e. Bue bujur ningku man bandu kerina, kalimbubu ras ku puang. Bage pe teman meriah kerina, enggo sempatkenndu reh ku jambur enda guna pepalem pusuh kami kerina, karena kronologis enda hari Selasa nderbih enda lit menda tugas aku berkat ku Pulau Jawa. Hari Rabu kumat menda rumah, mbah anakna jarumen ku rumah bidan, rumah Jenny, jarumen, janah enggo lit ka kurangna, janah hari Rabu pepagi mbahna ka ku rumah bidan Dewi. Reh nina Dewi, "Karabenna kari la lit malemna, mbah aja ku rumah sakit," nina. Hari Kamis pepagi telepon anak kami menda aku, "Mama kubawa ke rumah sakit, Pak," nina. Dua-dua nca, telu kalak nca ia rumah. Mbahna ku rumah sakit Batang Serangan, lanai ngasup rumah sakit Batang Serangan. Makana, "Mama kubawa ke Putri Bidadari, Pak," nina. "Eh, anakku, biar kau telepon bibik sama bapakndu semua," ningku. Jam 5 karaben nderbih jem la litna. Maka aku lanai bungut uga nurikenca. Karena nai penakitna pe mekelek labo bagenda reh, na sempat nge tambarken ia ku Penang. E pe labo bage. Makana labo sitik pe kusangka. Maka bue bujur ningku man bandu kerina. Karena anak iampu kami, karena si pupus kami lit dua, anak niampu sada, anak ningen kami memang nterem anak i rumah, usur niasuh, labo lit pernah kosong rumah, enda nderbih rembang ka kin telu kalak nca ia rumah. Aku pe lanai kuangka, cibar-cibar bage menca, bue bujur ningku man banta kerina. Kuakap, i ja enggo turiken anak kami si paksa enda erceda ate, e je ka kari ketadingen bahwasana sekalian nge kari kita ngembahken bunga semerim. Maka harapen kami dung pe kari pelaksanaan acara enda, radu ras kari kita ku pendem guna ngembahken bunga-bunga semerim. Ia, jenari karena enggo ersada arih kami ndai, dua ban kami jenda pengalonndu, sada kam Sembiring mergana Pelawi, bage pe kam Gurukinayan, Gurusinga mergana. Maka ning kami jenda, enda alokenndu alu kesadan arih, gelah kari lit dalanndu ngerana nandangi kami nehken kata pergegeh ras kata pengapul. Ia, enggo banci sehken aku. Sehken enda. Ia, bage me ning kami bas paksa enda. Harapen kami kari, bagi kata kami ndai, berekenndu kari lit waktundu kari, berekenndu kata pergegeh nandangi kami si erceda ate bas paksa enda. Ia, enggo seh ku ampunndu kerna pengalonndu duana. Kam Pelawi bage pe Gurusinga, banci kami miser jabundu nari. Ia, miser kita, salah jimpuh kita ku kalimbubu bena-bena, jimpuh kita. Ia. Enggo lit tare-tare iluh ndai. Ayo, tare-tare iluh ndai sehken ku jenda dua kari, sada kari man Kembaren, sada man Ginting mergana. Ia, bage me impal. Kam Kembaren mergana, rikut ras Ginting mergana. Mungkin sengget kal ukurndu i ja seh ku tengah-tengah jabundu kerna uis penggelgeli kemuluihen salah sada beberendu. Maka ning kami jenda, enggo me kami arih bas gelar anak berundu, anak beru menterindu, maka jenda mesehken kami biak pengalonndu. E labo kami kap ndobah antara keluarga si Batang Serangan bage pe si Namorambe sekitarna. Maka ning kami, kam si ndungisa jenda kerina kerna peradaten, kam kang kari ngembahsa mulih kerna tare-tare iluh si sehken kami nandangi kam. Adi lit pe kari si kuta nari kerna sembuyak seninandu, kami kari ercakap bana, kami kari nehkenca ka tare-tare iluh e nandangi sembuyak seninandu si reh kari kuta nari. E maka ersada arihndu, sehken kami kerna pengalonndu enda. Banci sehken? Ia, Ginting mergana ras Kembaren mergana. Kuakap, adi ku Kembaren, ia. Oke, Kembaren sada, Ginting sada. Ia, bagem kuakap impal, kalimbubu kami. Ai seh kari waktuna, ning kami jenda, berekenndu kari kata pergegeh man kami, kerna kami erceda ate bas paksa enda. Ia, enggo seh ku ampunndu, banci kami mulih miser jabundu nari. Kari rikut-rikut ras Ginting mergana, Suka jadi ikuten. Ia. Ia. Bagem kalimbubu kami, terlebih kam Ginting mergana bage pe Depari. I ja uis pengelegi enggo sehken nandangi kam ku tengah-tengah jabundu tentu saja kam sengget ukurndu, uga kin maka bagenda tempasna ndu tempa. Harapen kami jenda, kamlah kari ndungisa kerna kai peradaten si aturken bas kecamatan enda, reh kari sembuyakndu kami kari cakap nandangi ia, lit kang kari aturken kami kerna man bana tare-tare iluh. Maka ersada arihndu, ersada ka arih kami, enda me waktuna kami nehken kerna tare-tare iluh nandangi kam kalimbubu kami bas gelar perninin. Engkap kam Depari mergana, bage pe ras Ginting mergana, Suka jadi ikuten. Sehken. Ia. Oke. Ia, bagem impal. Kerna tare-tare iluh enggo seh ku ampunndu, jenari enggo banci kami miser jabundu nari. Ia, kari lit waktuna, je kari kam ercakap nandangi kami. Pu rikut-rikut ras Ginting mergana. Manik, umumna, ia. Apai kam si ercakap nandangi sada enda? E, la banci bapak nangku. Bagenda ia kalimbubu, enda sehken kami tare-tare iluh man bandu si ngalo bere-bere, ras kerna kemulihen turangndu ku Dibata Bapa. Kami pe labo beluh erbelas kalimbubu, cibereken ca beluh kami, alokenndu tare-tare iluh enda kalimbubu. Manik mergana, Karo mergana, erkesuhen nge nuri-nuri, tena sembuyak senina kami, ras anak kami, permen kami, nandangi kam saja ngenca, paksa gundari, sangana ukur kami gulut la kami beluh nuriken kata. Maka kai si kataken isi pusuh anak kami, permen kami, ola termasangkut ukurndu. Bagem gogak ning kami, enggo seh pengalon tare-tare iluh nandangi kam, banci kami miser jabundu nari. Ia. Ia. Enggo kam sedulur ndisap, kam kalimbubu kami, rikut ras anak kami. Sekalak kam jemaksa sehken kari man Ginting, sekalak kam jemaksa sehken kari man Karo mergana Sinuhaji. Enda orangna? Ia. Oke, enggo. Bagem impal. Bagem silih rikut mami ningen turangku, mungkin kerna kelawesen permen kami, beberendu kempundu, e sengget kami impal. Kami pe sengget saja ngenca, perarihen kami berngi ndube, enggo pe kami kembali Dibata kerna permain, jenda me sehken kami kerna tare-tare iluh nandangi kam kalimbubu kami bas si mada dareh. Maka ning kami jenda, babandulah kari mulih kerna si ialokenndu e. Jukut si ialokenndu, bage pe kari bagikenndu tulanna kari babandu ku rumahndu. Bage me kuakap ning kami paksa enda, bas daerah Batang Serangen gelarna enda, tare-tare iluh. Maka nina tare-tare iluh, "Ola, ingetndu pagi kempu beberendu, la mambur iluhna ku taneh, endam pagi bandu tatarena." Ia, bagem ning kami, sehken. Ia, ai enggo seh ampunndu, jenari harapen kami. I ja bas gundari kami paksa ngaloken perbeben, harapen kami. Ja kari lit pangungndu, e sehkenndulah kari kata apul, kata pergegeh nandangi kami anak berundu. Bagem kuakap ning kami paksa enda. Ia, kai nari kin akapndu ercakap tendu gundari? Kari saja me kin, ia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semua. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat dan karunia-Nya, kita pagi ini berkumpul untuk takziah, menunjukkan duka cita kita, menunjukkan kesedihan kita atas meninggalnya almarhumah Ibu Febriani, istri dari Bapak Purnama Tarigan, selaku Ketua Serikat Pekerja Perkebunan PTPN 1 Regional 1. Selawat dan salam kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam kita panjatkan ke hadirat Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiranya kita mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Bapak Purnama Tarigan dan seluruh keluarga besar almarhumah, kami atas nama keluarga besar PTPN 1, khususnya Regional 1, dan ini juga dari teman-teman KSO PTPN 1 dan PTPN 4, pada pagi ini hadir di tempat ini menunjukkan turut berduka cita atas meninggalnya almarhumah. Kami selalu berdoa semoga almarhumah diberikan tempat yang sebaik-baiknya dan diampuni segala dosa-dosanya, dan nantinya akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada Bapak Purnama Tarigan dan seluruh keluarga, kiranya bisa ikhlas menghadapi cobaan ini. Allah tidak akan memberikan cobaan di luar kemampuan yang dapat diemban oleh umatnya. Itu yang bisa kita sampaikan. Lebih kurang kami mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin dari teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, berkat rahmat dan hidayah-Nya kita masih bisa berkumpul di sini, walaupun dalam keadaan duka yang mendalam. Yang kami hormati Bapak SEVP MA PTPN 1 Regional 1 dan beserta jajaran. Yang kami hormati semua Group Manager Distrik DRU dan DRN, yang kami hormati Bapak GM, dan yang kami hormati semua teman-teman dari Regional 2, PTP 4, dan seluruh pengurus unit SPBUN PTPN 1 Regional 1, baik di KSO Sawit maupun Tebu. Terima kasih kami ucapkan sebesar-besarnya karena kehadiran dari bapak-bapak semua ini menjadi tawar sedingin bagi kami sekeluarga. Sampaikan salam kami pada jajaran direksi yang telah memfasilitasi kami, karena semalam belum waktu kembali jadwal kunjungan ke Jogja. Saya sudah kembali dan ini semua difasilitasi oleh perusahaan dan bersusah payah supaya saya cepat sampai di Medan. Terima kasih sekali lagi kami ucapkan untuk teman-teman semua. Kami butuh doa dan dukungan kepada kami dari teman-teman semua. Support karena ke depan saya selaku yang kehilangan ini akan menjadi beban berat bagi keluarga kami. Karena ada dua anak yang kehilangan ibu yang selama ini mengurus mereka. Saya pribadi mungkin juga tidak sanggup untuk mengurus. Namun, inilah perjalanan yang diberikan Tuhan kepada kami. Mudah-mudahan dengan support teman-teman semua, ini bisa menjadi semangat untuk saya dan keluarga ke depannya. Mungkin itu aja yang bisa kami sampaikan. Mungkin ada tambahan dari pihak keluarga. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera buat kita semua. Yang kami hormati Bapak Region Head PTPN 1 Regional 1, dalam hal ini diwakili oleh Bapak SEVP MA. Kemudian yang kami hormati Bapak Region Head PTPN 4 Regional 2 yang diwakili oleh Bapak GM DRU. Yang kami hormati rekan-rekan karyawan pimpinan se-DRU, DRS, dan juga Rayon Tebu. Jadi, kami dari pihak keluarga Bapak mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Bapak meluangkan waktu, kesempatan di tempat ini untuk menghibur adik kami, kami sekeluarga yang saat ini sedang berduka berkaitan dengan kemarin telah berpulang adik kami di rumah kami. Kehadiran Bapak semua pasti memberikan hiburan buat kami. Terima kasih. Kemudian kami mohon maaf apabila di dalam kehadiran Bapak pada kesempatan ini, di dalam kami menyediakan tempat ada yang kurang berkenan, kami mohon dimaafkan. Kami juga mohon kiranya doa dan dukungan dari Bapak-bapak sekalian, khususnya buat adik kami, agar segera pulih dari cobaan yang dihadapinya pada saat ini. Doa kami kiranya nanti kembali Bapak-bapak semua dari tempat ini, Bapak selalu dalam keadaan sehat untuk bisa kembali melaksanakan tugas di tempat yang biasa. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih buat Bapak-bapak semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Cek, cek. Pertama-tama, marilah sama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, karena sampai dengan hari ini kita semua masih diberikan kesehatan, sehingga kita masih bisa berkumpul menghadiri takziah, anak kami yang bernama Isnaina. Terkhusus yang muslim, salawat beriringkan salam senantiasa kita hadiahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan sering-seringnya kita bersalawat, kita mendapat syafaatnya di yaumil akhir nanti. Yang saya hormati orang tua dari Isnaina. Jadi kami, Pak, dari keluarga besar SMA Negeri 1 Batang Serangan mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya dari anak kita ini, Isnaina. Mudah-mudahan almarhumah diampuni segala dosa-dosanya, ditempatkan di tempat sebaik-baiknya, dan buat keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan, diberi kesehatan dalam menghadapi cobaan ini, khususnya anak kita Isnaina. Lanjutkan sekolah, Nak. Sekolah harus tetap berjalan. Yakin dan percayalah, di balik ujian ini pasti semua ada hikmahnya. Tetap semangat sekolah, jangan berlarut-larut. Namanya ujian itu, kita sayang sama orang tua kita, tapi Allah lebih sayang kepada orang tua kita. Kami di sini hadir dari SMA Negeri 1 Batang Serangan, mungkin hanya sebagian perwakilan karena memang tidak memungkinkan untuk semuanya hadir karena proses pembelajaran pun tetap berjalan. Jadi, inilah perwakilan dari SMA Negeri 1 Batang Serangan. Jadi hadirnya kami di sini, kami juga turut berduka cita. Mudah-mudahan kehadiran kami di sini bisa sedikit mengobati kepada keluarga yang ditinggalkan. Mungkin hanya itu saja dari saya, akan sedikit ditambahkan oleh teman saya. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tetap kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan yang pada hari ini kita masih diberikan keselamatan, sehingga walaupun dalam keadaan yang berduka, kita terus untuk menjalankan hidup kita. Tanpa nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita semua, kita tidak bisa sampai pada tempat ahli musibah pada hari ini. Tak lupa juga, selawat dan salam marilah kita hadiahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita semua mengharapkan syafaatnya di yaumil qiyamah nanti, dan semoga kita juga mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Bapak yang saya hormati, selaku suami dari almarhumah, di sini sedikit saya memberi kata sambutan. Yang pertama, saya mewakili dari Ibu Kepala Sekolah yang tidak dapat hadir pada kesempatan ini. Beliau mengucapkan salam kepada Bapak, yang mana kita manusia, kita makhluk, kita pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, buat Bapak dan terkhusus untuk anak kita, Isnaina, jangan jadikan hari ini sebagai larut-larut dalam kesedihan. Allah tidak suka kita berlarut dalam kesedihan. Jadi, tetap bangkit, semangat. Allah percaya bahwasanya Isnaina dan Bapak selaku suaminya pasti mampu. Meskipun telah ditinggalkan Bapak selaku istrinya tercinta, Isnaina ibunda tercinta, marilah sama-sama kita nanti terus berdoa, terus meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga almarhumah ditempatkan di sisi Allah, di sisi yang sebaik-baiknya. Kita minta kepada Allah supaya ditempatkan yang sebaik-baiknya. Semoga amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk Isnaina, jangan pelit-pelit untuk mendoakan ibunda tercinta. Setiap hari, setiap hari didoakan ibundanya. Karena doa anak yang soleh dan soleha langsung sampai kepada orang tua kita. Jadi, itu saja yang bisa kita sampaikan. Untuk Bapak, Menjadi orang tua tunggal tetap harus lebih kuat Bapak. Bapak pasti mampu. Kenapa ini ditakdirkan ke Bapak? Berarti Allah bilang Bapak mampu untuk melaksanakan ini. Jadi Bapak jangan bersedih-sedih. Kita juga di sini keluarga Bapak. Kita dari SMA Negeri 1 Batang Serangan, kita keluarga. Untuk Ependi, Ependi ini siswa saya dulu, Pak, di SMK. Semangat, Pendi, adik-adikmu ada. Kau jaga adikmu, dilihat-lihat adikmu, jangan dibiar-biarkan. Bapak jauh kerja. Kau abang yang pertama. Lakukan tugasmu sebagai pemimpin di rumah ketika bapak nggak di rumah. Jangan sedih-sedih. Ependi, doa anak laki-laki langsung sampai, Pen. Nggak bisa banyak-banyak, sikit, yang penting sampai. Karena tidak ada putus doa seorang anak laki-laki, Pen. Jadi itu aja untuk kita semua yang hadir, mohonlah kami juga meminta didoakan almarhumah agar ditempatkan di sisi yang sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu saja yang bisa kita sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perwakilan kelas dari 11-3 mengucapkan rela sungkawa untuk Isnaina dan keluarga. Semoga amal ibadah ibundanya Isnaina diterima di sisi Allah. Untuk Isnaina, semangat terus. Kami menunggu Isnaina di sekolah agar cepat bisa bergabung di sekolah. Terima kasih. Ia i jenda ersentabi lebe kami man bandu, kam Tarigan mergana, baik kam seperibanen, sepemeren, sepengalon. I ja pe bas paksa enda Tarigan mergana seh waktuna ibereken Dibata kerna si bagenda rupana bas tengah-tengah jabu, makana adi kami nindu kerna si ngalo perkempun paksa enda. La kami beluh kerna pepalem ukurndu, saja ngenca kata persinget ban kami man bandu, i ja pe dah kam enggo me kap usur si begiken bas si bagenda rupana. Japa kita tubuh ku dunia enda dah kam guapa pe bakal mulih kap kita. Jadi kerna sada enda kuakap maka ning kami, si ngalo perkempun, ercakap nandangi kam. Enda kuakap labo lit si la erceda ate. Kami si hadir enda dah kam la lit kai pe arapken kami, kerna dah kam kami pe ikut akap kami kebenen, bas kami pe ikut erceda ate. Jadi maka ning kami, aku lebe kerna Pelawi mergana, labo metunggung i jenda nian kami cinder Tarigan mergana, erdandanken peradaten bas kita kalak Karo, makana dah kam begin kupala-palai, cinder aku i jenda. Jadi makana i jenda Tarigan mergana, la ipilihi kami kam, sada ngenca adi ning kami luar daripada perjumpan tenda pagi, ercakap-cakap kita Tarigan mergana, makana pagi ola ndekah ukurndu kujah kuje kerna bas penadingken beru Sinuhaji nindu beru Ginting kang ning kami. Kata persinget bas kami nari, maka ola pagi kitik ukur Ginting mergana ntah pe Ginting mergana si mbaru seh ku Ginting mergana enda, maka ola pagi isebutndu kerna beru Sinuhaji ngenca. Apai beru Sinuhaji enda, adi kalak pagi nindu beru Ginting Munte. Erdandanken sa e maka kami cinder i jenda Tarigan mergana, maka bas pengeranangku enda lebih rah kurang ola ceda atendu, maapkenndu kami. Enda me kuakap, makana bas enda kuakap Pelawi mergana bage me ercakap maka itambahi teman kami sendalanen emkap Sinuhaji mergana Guru Singa mergana. Bage me kuakap ning kami, lebih rah kurang pengeranangku. Amin, geluh i bas mata, tetap denga kita berekenna kesempatan yang terbaik untuk anak kami si lawes nadingken kita bas wari si sendah. Purnama, Tarigan mergana, i ja ndai bas kam kata pengalo-ngalo aku, dah kal ukurku. Situhuna, aku pe labo biasa jenda megang mik si bagenda rupana, tapi erkiteken-kiteken kita, kuinget ndai pertangisndu, uga nolih kue Guru Sinuhaji nindu, labo ndubah aku. Jenda kami tedis si ngalo perkempun i bas Karo mergana, langa disi tanda-tanda enda batangna enda Barus enda. Ngerti aku terus sebenarna. Bagenda me sintua, maka nandai kami si Guru Munte MC dabuken Guru Singa, tapi labo dari langa reh kuta nari, aku me lebe jema kenisa. Purnama, jakan rebih lawes anak kami, kam sanga la jenda aku, aku bikin berita pe, getem memang bas pusuhku aku, tapi gua kuban. Tapi enda enggo ternyata si terjadi enda kerina kuasa Dibata aku, ma bage. Jadi makana bage ningku, tabah kam ya Purnama, bagi kukataken ndai aku. Langa ge reh Barus mergana, kuta nari, aku jenda Guru Singa sebagai Barus mergana, labo dahin aku. Aku kuerti, kam pe ngerti makana unjuk taruhkenndu berupa tanda-tanda enda, ku dabu kami Guru Singa mergana. Aku pe labo beluh ngerana, erkite-kiteken bas pepulungen enda, banak jenda kebutuhan man bandu sukut Tarigan mergana kerina. I ja Tarigan mergana enda kehilangan sada teman bas wari si sendah. Jenda sungguh ia butuh, butuh penanden, butuh teman sembuyak, ntah pe senina Tarigan mergana, bage me ningku man bandu kerina bas Tarigan mergana. Makana, ula kam dua-dua ate, banci kataken, kita amin uga bage Purnama, kita rata rinjen aku, kai keluh kesahna aku, hari-hari kam ras mama, ku rumah, aman dame. Nah, bage me cakap bas aku nari. Bujur mejuah-juah, ntah mulih ka kade-kadeta si kuta si Namorambe nari, pesanndu man kade-kadeta si la hadir wari sendah, enggo ndai mama kami merga Guru Singa nanganisa, nindu kari man merga Barus. Nah, cibarem bas aku nari, bujur mejuah, tabah kena, kerina sukut kam Tarigan mergana, bage me bas aku nari, Karo mergana, cibarem bujur, kata enda kata tambahen, teman. Si lalap jadi temanndu arih. Kedekah enda lawes ia nadingken kita, jadi bas enda sile icabini kami kam, makana i ja pe pagi serbut ukurndu kerna bas kesirangen enda, enda pagi dah kam tatap-tatapndu pagi uis enda, maka ingetndu pagi pedah kami kerna pedah si ngalo perkempun paksa enda nandangi kam. Maka bage me kuakap ning kami, icabini kami kam gelah ersada pertendinndu rumah. Bage me kuakap. Ia, kuakap enggo banci isehken. Oke. Cabini. Jadi, ena me kerna kami Sinuhaji rasken Guru Singa bage ka pe Pelawi mergana. Bage me kuakap ning kami paksa enda ku kam. Iah, man bandu kam si ngalo perkempun, enggo banci kam mulih ku amakndu. Ise kita anak beru ndai, beru Tarigan, ena buat kerna luah ena ndai, luah, beru Tarigan. Japa kam beru Tarigan, jenda, sini beru Tarigan kan? Cuba taruhkenndu ku jenda, enda enggo seh panggong kami. Kerna semasa nggeluh denga pe impal kami Sinuhaji mergana, kami ndampingi Ginting mergana si kuta nari. Tapi kami tetap ertanggung jawab gia lenga pe reh sembuyak kami si kuta nari, segala kebutuhen bas permen enda ipertanggungjawabken kami. Bagem kata kami. Ya, jenda gia ilobah mata per kami tetap nge bas kam anak beru, tapi enda bas permen sesuai ras amanah mamandu, ijemak kami. Adi enggo lebih sepakat kita tentang perdalanen permain, sempat kang piga-piga kali kucet kam, guakin por si pedalan atau lang peradaten permain ningku man bandu. Kila tak nari aku, abang nggo bas dalan nindu. Jadi, singkat kata permen, kami keluargandu, khususna anak beru Tarigan, kebenen kami bas kelawesen permen enda, sa permenen kami enda kalak beluh. Walo pe ia iangkat jadi beru Sinuhaji, tapi beluh ia nempatken posisina rusur man kami, anak berundu Ginting mergana. E maka bas kelawesen narbih permen, kami kerina bas pekana bagi ikan kena setrum, lateh kami kai si man kerjanken, lawes kami ku rumahndu, lateh kami ise sungkuni. Enggo reh patuandu sanga si ndai, kai si mesti kerjaken, jadi erkiteken kami enggo nterem anak berundu, kurang lebih piga-piga si beluh muat kebijaken, si ban kebijaken ngasa kari mulih Purnama rah ntah enggo reh Noel. Bagem nina teman kami sendalanen, sesuai ras perjalanan waktu, kami kerina sangat kebenen bas kelawesen permain enda, kerna permain enda walo pe bagi katangku ndai, ia sangat beluh man kami kerina biak bengkilana tugun anak beru Tarigan. Maka ning kami jenda, ola ndohsa tak takindu, sada pe lenga erjabu kempu kami, adi ndauh pe bagi tak takindu ntah barang relatihna akapndu, maka lain wari pagi melala kita ercakap, gelah ergegehna kam rukur guna mempertanggungjawabken kempu kami si dua. Sebab e labo tergusur kami ku japa pe, kam nge si ertanggung jawab nde menurut kami, tapi kami nge si erdahinndu. Kata kami si gendek-gendek enda, erkiteken teman kami sendalan pe nterem denga, cuba apai kita nambahisa, siserahken man Kembaren. Cuba kam nambah. Kami emkap kami Kembaren mergana, emkap ndai si tergelar erkondangken Ginting Munte mergana Namo Gedang. Jadi bagem silih Tarigan mergana, amin kai gia tuturta sedekah wari enda, dekam ibas kemulihen ning kami turang kami bas paksa wari sirbi, jenda nari ibas penadingken kaka enda dekam kepeken melala kepeken hikmahna, ras melala pelajaren ka itadingkenna. Jadi kami labo nehken kata man bandu, hanya saja kami berdoa gelah kam sekeluarga Tarigan mergana ibereken Tuhan kelapangen perukuren gelah pedas kam terapul jenda nari ku lebe warina. Bagem ning kami, i jenda ibas kami si ngalo peciken rikutken Ginting mergana, kami Kembaren mergana. Bagem, ya, uga gia kata enda ipeseh kami, kurang lebihna mindo maap kami man bandu. Jadi, kami pe labo gedang nehken kata, bujur ras mejuah-juah ikataken kami. Bujur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Perlebe bujur sikataken man Dibata, gia kita rate ceda, tapi kita si pulung tetap denga berekenna kejuah-juahen ras kesehatan man banta kerina. Jadi, i jenda perlebe enda bagi kata teman kami sendalan ndai, Sinisuka mergana si ngaloken kalimbubu bena-bena bas tengah-tengah wari si sendah, enda pe aku atau pe kami lebe pribadi, Ginting mergana si terlibat bas wari si sendah si ngalo perninin, pe ersentabi ka lebe ning kami man bandu kam Tarigan mergana. Kerna bas paksa sada enda, bagenda kepeken bas pusuhndulah peradaten bas kita kalak Karo, bagem enda ning kami lebe. Jadi, perlebe man kam impal kami, Purnama rikut ras kempu kami. Enda ning kami tabah kam rukur impal, karna bas si bagenda rupana, derak nikataken biasa saja ngenca, mungkin bas pusuhndu enda luar biasa. Tapi tek kami, karna kita manusia si erkiniteken, e maka melala kam erpengendes man Dibata, gelah bas sada pagi banci masap-masap sitik ia e me ning kami, bage pe man kam kempu ntah pe bere-bere kami. Man bere-bere kami pe si enggo itadingken orang tuandu, enda ning kami pelala ertoto ku Dibata, karna adi nina bas kita manusia si erkiniteken, ketika anak Adam itu meninggal dunia, maka terputuslah hubungannya dengan dunia, kecuali tiga hal nina enda me ning kami. Pertama, sodakotul jariyah. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Dan yang ketiga, doa anak yang soleh. Jadi man kam kempu ntah pe bere-bere kami ning kami bas wari si sendah, pelala ertoto man Dibata, gelah pagi kai si niharapken kita kerna orang tuanta si mulih bas wari si sendah, enda pagi nitempatken Dibata inganna, inganna si mejile sesuai dengan amal ibadah semasa hidupna, enda me ning kami. Ras bage pe ning kami man kam bere-bere kami, si enggo nadingken kami kerina, enda ning kami selamat jalan, ola nari kam ermorah-morah. Ras ngarak-ngaraklah kam pagi bas taneh Dibata nari man kempu, ntah pe bage man impal kami si nitadingkenndu. Jadina, enda pe nterem ka nge enda kami sendalanen, ras lit ka nge enda teman kami sendalanen bas paksa wari sendah, e me kap Depari mergana. Jadi cakapku enda labo cakap penutup, cakapku enda litlah cakap man tambahen. Jadi man bandu pe teman kami sendalanen, cakap, tambahindu cakapku enda, bujur. Perpulungen si lit i bas kecedan ate, i jenda tet erbelas kami, Depari mergana, erkundangken Ginting mergana. Di man bandu kam impal kami, silih kami, Tarigan mergana, i bas wari si erbih turang kami, Beru Sinuhaji, Beru Ginting, enggo lawes nadingken kita. Maka tuhu nggejap kal kita kerina kam, khususna keluarga Tarigan mergana, ermorah ate, erceda ate, i bas penadingken turang kami, si Beru Sinuhaji, Beru Ginting ning kami. Di jenda kami erbelas man silih kami Tarigan mergana. Sabar-sabar kam silih i bas mentasi perbeben si seh kal beratna, si sanga nderpa kam, adi idah kami seh kal gulutna ukurndu si siidah kenndu bas penadingken turang kami enda. Saja ngenca uga siban bagi percakapen si enggo endeskenndu ndai, si turang kami enda la sehat, kebetulan kam pe la ka sanga i jenda. E maka sanga kal akapndu sedakna i bas penadingken turang kami enda. Tapi sada hal si perlu igelemndu, enda kerina peraten Dibata si enggo ijanjikenNa ras turang kami enda. E maka sabar-sabar kam mentasi perbeben si berat enda ning kami. Tatapndu bere-bere kami e si tadingken turang kami. Melala denga perjuangen si perlu isehkenndu nandangi bere-bere kami e bas penadingken turang kami. Maka ning kami, kam pe sehat-sehat. Arapen kami bagi nina teman kami sedalanen ndai, erpengendes kam man Tuhan, segelah lampas banci kam terapul, banci ka idahikenndu kerina dahin ras tugas si iampeken guna dahikenndu. Di kami pe, kalimbubundu Depari mergana, Sembiring mergana, ikut ermorah ate dingen erceda ate i bas kemulihen turang kami enda ngadap ku Dibata. Bagi kiniteken si baba kam, kai si ibahanna, kai si enggo iperjuangkenna, enda enggo icatat Dibata. Kiniulin si ibahanna enggo icatatken Dibata, e dalanna maka inganna pe isikapken Dibata pagi ku ingan si mehuli bas kinirajan Surga. Iko kap bage me ning kami, sekali nari ikhlasken turang kami enda. Bage me ning kami, kami kalimbubundu Sembiring Depari mergana erbelas. Iko kap lit denga nge jenda tugun orang tua kami tah man tambahen cakap kami enda, cuba tambahindu. Ya, iko kap kami Depari mergana, teman sedalanen Ginting mergana, sada cakap kami. Aturkenndu. Silih. Enggo ngining ku las man bandu, i bas kam kehilangan e, Silih. Kami ikut si erceda ate. E maka Silih, toto kami kalimbubundu, pedas kam terapul, guna ngapkap bere-bere kami, si tadingken turang kami, ola kam susur sabanger-banger, pilah-pilahi rukur e. Bage pe man turang kami, ucapen terakhir, selamat jalan turang. Kam orang baik. Semoga amal ibadahndu terima. E maka Silih, e ngenca banci belasken kami, toto kami kalimbubundu, pedas kam terapul, sehat-sehat kam, pudi wari enda. Sibar e bujur, tah lit kam nambahi. Tengah.